Kazu inséndiu ne'ebé akontese iha armazén patrimóniu Estadu Tasi Tolu, parte seguransa ne'ebé hala'o hela seguransa iha área ne'ebá la hatene kauza husi inséndiu ne'e rasik. Akontesimentu inséndiu iha armazén patrimóniu Estadu iha Tasi Tolu, João Paulo II, aldeia 12 de Outubro ne'e, akontese iha tersa kalan, maizumenus tuku 11 ho balun. Deklarasaun ne'ebé hato'o husi pesoál seguransa sivíl Pax, Manuel da Silva, ba jornalista sira kuarta ne'e esplika, akontesimentu inséndiu ne'e akontese iha kalan, no sira la hatene kauza husi inséndiu ne'e. Bainhira sira haree ahi lakan boot, sira kontaktu kedas Polísia Nasionál Timor-Leste no ekipa bombeirus. Akontesimentu ne'e, ami mós halo kontrola, ahi han iha oras jam 11.30. La, ahi nia lakan la'ós dehan be mai husi kotuk, mas ami la haree sé mak ne'e, sé mak ne'e, ami la haree, nia lakan ne'e posisi hanesan tama husi klaran ne'e, hanesan fahe malu be lakan hanesan konsege atu salva, mas la haree. Sai dali. Ne'ebé, ami kontaktu kedas ba bombeirus, ba PNTL, tun diretamente iha fatin akontesimentu ne'e, ne'ebé. Nia dehan sira esforsu atu hamate ahi ne'e, maibé susar tanba ahi lakan maka'as no bee la iha atu uza hodi rega. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Ministériu Finansas, Januário da Gama, hateten, armazén ne'e fatin rai karreta Estadu nian ne'ebé aat, no karreta hirak ne'e halo leilaun mós ema la iha interese. Sasán hirak ne'ebé ahi han mak roda rezerva, komputadór no kadeira meza sira ne'ebé aat. Ok, kestaun inséndiu ne'e prosesu la'o ketak ida. Kompañia kontaktu ona polísia. Sira mai halo be ninia prosesuál, sira komesa rekolla dadus, informasaun saida sira hotu, mas pergunta sira ne'ebé ita-boot sira husu ne'e kona-ba kondisaun sasán sira ne'ebé estasiona iha compound ida-ne'e. Compound ida-ne'e, antigamente ita tau karreta Estadu lubuk ida ne'ebé liu ona prazu de utilizasaun, no bainhira ita atu halo leilaun mós la iha ona interese. Tanba ne'e maka, ho kondisaun karreta sira-ne'e iha tinan neen hitu ba kotuk, ita halo ona prosesu negosiasaun direta ba iha modalidade sokatan ninian, ita hamoos ona fatin ida-ne'e. Nune'e mós Diretór Nasionál Lojístika no Manutensaun Ministériu Finansas, Domingos Marques, hateten, armazén ne'e la iha muru, i durante ne'e haleu de'it ho arame. Parte ami nian haree ba saida, iha muru ne'e, iha arame parapadu dada haleu. I arame parapadu ne'e pun dada de'it, stuntai ne'e. I la seguru, la seguru ona. Maibé ami mós tau atensaun ba ida-ne'e, kuandu sasán ne'ebé ke mai, tama mai ne'e, aumenta nia volume ne'e boot. I agora sei, ita hanesan ami haree sasán ne'ebá. Ne'ebé, ita haree, preokupasaun ba sira-ne'e mós iha nota hotu. Nia dehan relasiona ho preokupasaun parte seguransa sivíl Pax kona-ba konstrusaun muru, nia toma konsiderasaun no sei relata ba superiór sira. Akontesimentu ne'ebé akontese iha tersa kalan ne'e, parte Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál mós tun direta hodi haree situasaun iha armazén patrimóniu Estadu ne'ebé ahi han. Donaciano Magalhães, STL News.